लेके चला, सीधा लेके चला, जल्दी पहुँचेगा। कहाँ पहुँची? अरे, जाते ही ना, वसूली करे पैसा ना। मालिक यार, तू रोज रोज यार हमका तंग करत है। इसमें तेल भराए कहा कि नाहीं? तेल आए वो में। तो का करे? लेकिन वो इमरजेंसी भी ना आए। हाँ, इमरजेंसी भी ना रखे यहाँ। चला आज, जल्दी से। आज तू चला जाती, आदमी ना जा। 101 रुपये लीटर तेल आए। तो का करे रोज रोज? अच्छा रुका, रुका, तोका बात है। पैसा ना लेता तू? नहीं। 101 रुपये लीटर तेल है। तो का करी? चल अच्छा। समझते नहीं बात। जल्दी चला। हाँ, दे दिन चला। आराम चला, निहुरा के लेके चलता, खड़ी करके लेके चला, जल्दी चला। थका जा पूरा। चल, चल, मालिक चढ़ ली। काहे चढ़ा जिन? चढ़ लिया, लेकिन चलाया जिन। हाँ, इसे आप लेके चला। सही तेज से चला। अब चला यार, देर होती है। चली यार, देर हो। जल्दी चला, क्यों रे? आराम से। धीरे करा ना गाड़ी से, देखे रह, ध्यान दे रहा। कैसे ना? गलत ना, ना, ढकेल चलावा का जो 1000 रुपया लेते हैं। ये कौन चलाई है तेरे हंडिलिया के पकड़े? अरे, गिरत क्या है? अरे, गिरत क्या रे गाड़ी, क्यों रे? अरे मारे, अरे गिरत क्या गाड़ी क्या रे? देखा, आगे पकड़, जल्दी से, जल्दी पकड़ ना, गिरत क्या गाड़ी। उतर के ढकेल। एक हंडिलिया के पकड़े, खेतवा में जाए रे। कौनो सारे देखातो ना, देखा, अच्छा, बताओ हमका कैसे पकड़ा जाते, तो बता जल्दी से, तो हम करें। पकड़, पकड़, पकड़। ऐसे पकड़ ली? हाँ, हाँ। चल, ढकेल। ढकेल और तेज से। कौनो देखातो ना यार, नहीं ढकेलवा ली। ये पिछवा में जाती है। जल्दी ढकेल, चलाओ, ढकेल जल्दी से। ढकेल, अब की चढ़ गया है। चढ़ गए, चढ़ गए। ढकेल, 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 ढकेल। चढ़ गए। पता नहीं कैसे ससुर ड्राइवर है। का करी, चलती ना रही, ला चलाई अब। अब तो 10,000 लेहा, 10,000 वाला काम करता है तू। ओए, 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 ओए। देखा था, तो का देखे भी नहीं, कैसे ड्राइवर है, इतना आदमी है। चला जल्दी, धनी राम खिया, धनी राम खिया, चला, चला। यार, माँ चप्पलवा तोड़ डारे, देखा था। चप्पल, चप्पल उतारा, चला। हम ना, हमका 10,000 लाग आपके जहा। महीने तनख्वाह पायत, लाई ले चप्पल। हमका चाही चप्पल। जल्दी चला। चल, चप्पल। चल, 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 चल। बस, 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 बस। अबे पैसा मांगे है, गड़िया खपड़िया खड़ी करबे। ए, गाड़ी हुआँ आगे बढ़ावे, आगे बढ़ा, खड़ी कर। चुलवा लगा ले गया, निमिया लगा खड़ी कर दिया। भैया रामलाल, और का हाल है? सब ठीक है। पैसवा मांगे यार, यार, जौन 20,000 वो हम तोका दीन है। अबे पैसा वैसा मिला ना है ना, पैसा वाली। पैसा बा यार। कितना तोड़े को पे लगा है? 500 रुपया ना देबे ना। का कम? एका जान ला, वह जौन 10,000 तनख्वाह पावत है, ओमे से कटबो करे। हाँ, 10,000। गाड़ी घिस गया, जौन पावत है 10,000। हाँ, कटबे, बहुत काटे वाले बना। इतनी दूर बिट्टू ढकेलवा के लाया है। ये बिना तो 10,000 पर रखे है ये। हाँ, 10,000 तो रखी है, कितनी मेहनत लागत है नाही, एक दिन तू नौकर बन के देखा, मालिक बना है बहुत। मालिक है तो नौकर काहे बन के देखी? एक दिन पैसा बन के धरी देखा। दी थी। ना, एक दिन बन के देखा ना। ए भाई, ये पैसा दे जा। पैसा जा। या, या, मालिक है ने, भिखारी का मांगत है पैसा। कर्जा दी नहीं यार, एक ने तेल लगा के नहीं, अभी तक इनका। कर्जा दे यार, तू लतिया के ले आ। एक तरह नहीं, बता देते हैं। साले, पैसा निकाल। नहीं। क्या रे? पैसा दे बेटा, हमने मारा गया, लेकिन पैसा देबे कि नाहीं, बताओ? न देबे। बता, पैसा देबे कि नहीं? बताओ। न देबे। पैसा ना मिले, अब का करे, मारे है? हाँ, न दे, न दे, का करबे? 20,000 रुपये खाए बैठ गया है। ए बे, नौकर है, नौकर का रहे, बोला ना कर। 20,000 रुपये खाए बैठा है। उ न दे ना। पैसा न दे। देखे कैसे दे दे? पैसा ना दे। बे हंसत हा, कहता देखे कैसे ना दे। जेबी में यानी कितना मिला है? जेबी में कर रुपया नहीं लेना है। 10,000 लाई लेब, लेकिन पैसा एकर ले। ना। जिंद छोड़ का। उ ना दे पैसा, का करबे तरी? चला एक सारी मारी जा, जो तो गाड़ी साले का तू करवा। ने अरे तू ये चलवा के लागे गाड़ी। अरे काका, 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 देख ले। अरे मालिक है, मालिक है, मालिक है। फट गया, हम देख ले। मालिक। फट गया, हम देख